أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Доб лагълъийила абураб жо, мисалалъе, лагълъун чи вукӀине кканани, гъо буго Аллагьасда цебе кутакалда даража тӀадегӀанасеб жо, чи лагълъун вукӀин. Мисалалъе, доб лагълъун вукӀин даража тӀадегӀанаб жо букӀинарищ? Хал гьабе, диналъул вацал, чан чи вугев гӀибадат гьабулев, лагълъун Аллагьасул жуго рикӀкӀунев, чан чи вугев Аллагьасе гӀасилъулев вугев. Нилъеда лъалеб жо буго, цойги магӀданазде данде ккун, жавгьар-якъутги цӀакъ дагь букӀуна доб, жавгьар-якъут, хутӀарал магӀданал, мисалалъе, гӀадамас гӀемер пайда босуларел жал гӀемер рукӀун. Гьададиланго, Аллагьасул лагъ вукӀине кканани, доб буго кутакалда даражаги тӀадегӀанасеб, къанагӀатаб чияс, Аллагьас хас гьавурав чиясе гурого щолеб жо гуро доб, лагълъун вукӀин. ГӀиса гӀалайгьиссаламас абун буго, доб лагълъийила, доб бугила нилъеца цо нилъее бачӀараб цӀияб, мисалалъе, заралалдасан нилъеца зигар бангуртӀи. Кинабниги ккараб авара, тӀаде бачӀараб балагь баччиги бугила доб, ва хӀуббул мавла, Аллагь вокьиги вугила доб. Гьалъ данде бачуна, диналъул вацал, кинабниги гӀибадатила абураб жо. Хал гьабе, диналъул вацал. Зуннунул Мисрияс абун буго, къуддиса сирругьу, гъоб лагълъийила абураб жо бугила, мун Аллагьасул лагъ вукӀин кинабниги хӀалалъулъ, кинабниги хӀалалъулъ. Дов Аллагь, субхӀанагьу ва тагӀала, дур БетӀергьан вугев гӀадилан кинабниги хӀалалъулъ. Гьанчи гьаб кинабниги хӀалалъулъила абураб жоялъ бичӀчӀуна, диналъул вацал, нилъеда доб лагълъи нилъеца цохӀо машгидалда как бай гуронаниги, доб лагълъи гьабиялъулъе цойги жалги унеблъи, кинабниги хӀалалъулъ. ТӀоцевесеб эргалда рохел ккаралъуб. Рохел ккаралъуб нилъ лагъзаллъун рукӀине ккола. Кин, диналъул вацал? ГӀорхъолъа араб жо гьабичӀогун, жиндир шаргӀалъ бихьизе гьабураб гӀорхъи бахинчӀогун. Гьанчи, хал гьабе, диналъул вацал, цохӀо ригьин босила нилъеца, мисалалъе, гӀумруялъ чӀужуялъе квен кьун бажаруларев чи цо ригьин гьабизе кканани, рохун-вохун гъос гьекъолеб жоги босула, кьурдизеги кьурдула, исраф гӀарацги гьабула рохел сабаблъун. Гьагъаб жо, диналъул вацал, лагълъиялъул гӀаламат гуро. Гъо лагъ вукӀине кканани, диналъул вацал, рохел бугеб бакӀалъги гъосул хӀал хисизе бегьуларо. Гъос балагьизе ккола шаргӀ. ШаргӀалда жинде кинда гьаб жо бихьизе гьабун буго. Жинде гьаб ригьин, ялъунани гьалда релълъараб цойги рохел кин данчӀвайила абун бугеб. Гьагъадилан хал гьабизе кколос жиндирго. Гьединго пашманлъи ккаралъубги, цойги хутӀаралъубгиха. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس عبد أكرم عند الله من عبد عبد الله عز وجل على كل حال», — ян абун. Аварагасул хӀадисалъул хал гьабе. Аллагьасе жиндаса тӀадегӀанав лагъ гьечӀила, кинабниги хӀалалъулъ Аллагьасе гӀибадат гьабулев, кинабниги хӀалалъулъ. Кинабниги хӀал щиб, диналъул вацал? Рохел кка, пашманлъи кка, цойги авара кка, ялъунани гъолда рекъон бокьараб хӀалхиси кка, гьагъас гӀибадат гьабула. ГӀибадат гьаби щиб, диналъул вацал? Доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб къагӀидаялда жиндиде тӀаде бачӀараб доб хӀал баччи буго доб, рохалила букӀа доб, пашманлъиялъула букӀа доб. Долде абула, досде абула лагъила. Нилъеда, мисалалъе, гъов гьевила, лъикӀав чи вугила абула нилъеца. Цо машгидалдаги жаниве ун, как бало вихьанани гъо чи, лъикӀав чи вугила. Гъо лъикӀав вугев иш, квешав вугев иш, диналъул вацал, гъосул хӀал хисиялда аскӀоб лъала. Гъос нодо хӀулизегӀан как бананиги, машгидалъа къватӀуе лъорабго гъосул гӀамал хисулеб бугонани, гъо чи лъикӀав вукӀунаро. Гъо вуго как балев чи. Как бокьарас балеб жо бу. Гьединго доб гӀибадатила абураб жо, лагълъун вукӀине кканани, мисалалъе, нилъее сагӀат абула нилъ Аллагьасул лагъзал ругила. Сундалъун борцинеб гъоб? Ункъо жо буго. КъотӀи тӀобай тӀоцебесеб. КъотӀи тӀобалев чи ккола лагъ вукӀине. КӀиабилеб буго, гӀурхъи цӀунизе ккола дос. ШаргӀалъул гӀурхъи цӀунулевлъун вукӀине ккола. Лъабабилеб, жинде Аллагьас кьураб жоялда разияв вукӀине ккола дов. Ункъабилеб, гьечӀеб жоялде сабру гьабулев вукӀине ккола дов. Анчи щияс лъе, диналъул вацал, гьале гьаб ункъабго жо жиндилъ бугищ гьаб? КъотӀи тӀобала бугищ дица? Нилъер гӀемер кколеб жо буго, диналъул вацал, къотӀи тӀобан гуртӀи. Нилъеца гьалъул гӀемер бицинеги бицана. Нилъер умумузул, диналъул вацал, цохӀо абураб рагӀи гӀолаан, гъо инсоца абураб жо васасги цӀунулаан, инсоца абун букӀин лъанани. Нилъер гьанчи халабе, диналъул вацал, нотариусал рагьизе ккун руго гӀемер цоцазда гьечӀеб божилъиялъ. Гъореги ун ккола доб хъвазабизе. Жинца тӀобазе бугебила гьаб, гьебмехалъги тӀобазе тӀобаларо. Гъолде нилъ сунца рачарал, диналъул вацал? ГьитӀинаб къотӀи тӀобачӀогун, гьитӀинаб тун, гьитӀинаб тун, гьитӀинаб тун, гьелъ рачана нилъ гъолде. ШаргӀалъул гӀурхъи цӀуни. Халабеха, диналъул вацал, цохӀо машина бачунев чи вачина нилъеца мисалалъе, щайин абунани машина бачунев чи гӀемер руго. Дос доб машина кин бачунеб? ЦӀунула бугищ жинде бихьизабураб жо? Доб шаргӀила абураб жо буго, диналъул вацал, доб правила дорожного движения цӀуниги ккола добе. Нилъеца цохӀо гьалъул мисал буго бачун. Жинде бугеб жоялда разияв вугищ чи, хьул халалъечӀого? Нилъер букӀунеб жо щиб, диналъул вацал? Нилъер букӀунеб жо буго, цо жо щвани, кӀигоялде хьул гьабула. Гъолъ налъукьеги лъуна, цӀияб рухӀсуреги бачӀуна, гъоб лагъзазул гӀаламат гуро гъоб. Аллагьас кьуралде сабруги гьабун, долде рохун рукӀине ккола. Гьединго доб лагълъун чи вукӀине кканани, долъие цойги гӀаламатал руго. Мисалалъе, нилъеде лагъзал, Аллагьасул лагъзал ругила нижила абизе кканани, батӀа-батӀал гӀаламатал руго долъие. Ибрагьим ибн Адгьамица вичун вуго лагъ. Гьав лагъасде ан буго дос, Ибрагьим ибн Адгьамица, дуца щибин кваналебил. Гьас ан буго, дуца жинде кьураб жо кунин жинца. Гьас гьикъун буго досде, дуца щиб хӀалтӀин гьабулеб. Дуца малъараб гьабулин жинцайилан буго дос. Гьас ан буго, дуде щибин малъилеб, сундайин мун телев, дуе бокьараб жоялда тейилан буго дос. Гьас абун буго, гьав лагъас ан буго гъосде гъолде тӀадеги, дуе бокьаралда тӀаса жинца щибин бищулеб, жиндир тӀокӀаб бищизе жо букӀунарин, дуе бокьараб жо жинде бокьулин. Дов Ибрагьим ибн Адгьамица, дов кӀудиял вализабазул чи вуго, гъомехалъ жиндирго нафсалдехун хитӀаб ан буго дос, жиндего кӀалъан вуго дов, ле мискинилан бугос жиндего, дур гӀумруялда жаниб гьадинаб хӀал дур Аллагьасдехун букӀанищин. Хал гьабе, диналъул вацал, нилъеца. Аллагьас кьураб жоги кванан, нилъ ругонани, долдаса кӀудияб даража щиб? ГьабичӀине кколароха, диналъул вацал. Дов вегун ва къогун чӀужу хӀалтӀизеги тӀамун вукӀананиги, расгиги гьабичӀогун кванади. Гьединав чи тӀарикъаталъул тӀахьада къинай чӀужуялда релълъинавун вуго. ХӀалтӀизе ккола чи, амма хӀалтӀун жинде щвараб жоги кванан, доб буго Аллагьасда разилъун вукӀин. Жинде щолареб жоялде хьул гьабичӀого. Гьелда рекъон цойги жоги, диналъул вацал. Гьединго доб чиясул, доб лагъ вукӀиналъул, Аллагьасе мутӀигӀав вукӀиналъул гӀаламат вуго, цо жо гьечӀонани дос доб лъазе тунгуртӀи. Мисалалъе, жиндир гьечӀолъи бахчизе лъай досда. Цо гьитӀихӀинаб жо камурабго, цинги гьанибе хъван, добе хъван, статусалда лъун, цинги къолда рекъон къватӀиб чӀвачӀогонха. Гьедин бугеб мехалъги бугев чиясул доб гьечӀеб гӀадин вукӀин. Гьаниб нилъер гӀадамазул гьаб заманалда профессиональный жо буго. Цоцлъица гьаб кӀанги гьарун гурцӀизе хажидедего. Амма гьелъул хӀакъикъат буго, диналъул вацал. Доб бугонаниги гьечӀонаниги, досул хӀал хисизе бегьуларо, дов вукӀине ккола витӀун унев чи. Цо кӀудиял вализабазул цояв вукӀунго, гьанчи гъосде цӀар кӀочана дида, довасда цояс гъов валъаргъине нияталда абун буго, гьесдинха къаси гьоболлъухъ ахӀуларугин. Дов валиясул цӀарги абун. Гъов сордоялъ гьосулъе вачӀунго гӀемерав гьобол, гьас ахӀизего ахӀичӀо чиха. Гьас абун буго дол рачӀараб мехалъ дор рокъор рукӀаразде, азие цо щиб бугониги кьен квине. Кьун буго гъоз квен, кьун буго, гӀемераб квен кьун буго гъозе. Гьасе кьун буго дор рокъор рукӀаразде, гьаб нилъер квенила абун буго гъос. Цойги букӀунебищин гьадин? Гъоз ан буго кидаго букӀунин. Гъос ан буго гъозде, нушияб сордоян рачӀайин жинда лъурел. Гъов щай, диналъул вацал, гъос гьадин абураб? Гъосда доб бугониги гьечӀонаниги, доб кванидеги вуссин. Цинги доб буголъиялъул халги гьабула. Додин вукӀинчӀого до, досул хӀалтӀи букӀун, машгидалде ин, гӀибадат гьаби, лагълъи гьаби. Доб мал гьаниса гӀебедеха досул. БукӀун досул гӀемераб мал. Жиндаго лъачӀого. Доб буго ищун кӀудияб даража. Сулайман аварагасул хал гьабе, гӀалайгьиссалам, гьадаб бечелъигун цадахъ пурчӀинадул гьанкъ гурони квананичӀо дос гӀумруялъ. Цойги квен дос квананичӀо. Гьеб мехалъги жинцаго хьухьараб доб корзинаги бичун. Доб буго, диналъул вацал, даража тӀадегӀанасел чагӀазул. Бугониги гьечӀониги батӀалъи гьабунгутӀи. Гьединго доб чи лагъила абураб, досул доб гӀамал букӀине кканани, долъул адабги буго. Ункъо жоялдаса хӀинкъизе бегьуларо доб. Сундаса хӀинкъизе бегьуларев? Вакъиялдасаги, ретӀизе жо гьечӀолъиялдасаги, факъирлъиялдасаги, мискинлъиялдасаги хӀинкъизе бегьуларо доб, гӀодовегӀанлъиялдаса. Мискинлъи гуро, мискинлъиги гӀодовегӀанлъиялса хӀинкъизе бегьуларо. Гъоб вакъудаса чи хӀинкъула, диналъул вацал. Нилъеца бицуна, диналъул вацал, доб нилъ гъоб ракъиялдаса хӀинкъизе гьечӀила, цинги нилъеца керен бухула, гъоб ракъи бихьарал чагӀазул гъоб ракъиялдехун батӀаяб балагьиги букӀуна. Но кин батаниги, диналъул вацал, цо иманила абураб жо рекӀелъ бугев чиясул доб ракъуца жив хвелила абураб жоялде пикру дос биччазе бегьулар. Щайин абунани, диналъул вацал, Аллагьас кьураб жо тӀагӀун гурого нилъ холар. Амма, диналъул вацал, нилъеда бихьана доб пандемия бугеб мехалъ, дол гӀадамаца дол запас гьабула букӀараб куц. Доб жо бусурбабазул тӀабигӀат букӀунеби додина. Цоцахъанги холаго, гъоре рекерун, доре рекерун. 10 соналъ бичичӀеб ханждал гохӀ, пандемия бугеб мехалъ бичун буго чияс, бусурбабазул хӀукуматалда жаниб. Нилъерацаги босун батила гъодинго. БатӀаго босе бегьуларила гуреб, диналъул вацал, абулаги, ракъуца хвелилаги абун босуге, вакъун чи холаро Аллагьас ризкъи тӀагӀун гурого. Халабе ахир заманалъул, халабе, диналъул вацал. Гьале аб цо нилъеда гьаб заман лъалелдаса нахъе, цо 30 сомукӀ ахъе, гьаб заманалда вакъуца чиго хванищ Дагъистаналда жаниб? ГӀорцӀун хван. Цоцаца чӀван, цинги гӀемер гьабилесеб тӀагӀун, таблеткаби гьекъон, машина хъамун гъулъ чӀван, гьагъадин руго холел, ракъун холаро. Ракъун нилъ хвезе кканани, нилъер букӀинебгиани 1 тонна, 100 тонна тӀорщалил, гьагъалдеги щвечӀого хвезарула Аллагьас нилъ къварани. Гьелъ, диналъул вацал, ракъиялда хӀинкъизе бегьулар. Гьолдаго рекъон гъоб ретӀизе жо гьечӀолъиги, факъирлъиги, гӀодовегӀанлъигиха. Цинги жив, мисалалъе, цо Аллагьасе гӀололъун цо жо гьабун, цинги жиндир авторитет хвелин, цинги гъодинаб жоалда чиясул хӀинкъи букӀине бегьулар. Гьасие бихьизабураб шаргӀ буго, шаргӀ цӀуне гъос, Аллагьас бокьани тӀадегӀан гьавилаго, Аллагьас бокьани гӀодовегӀан гьавилаго, гъовго Аллагьасул лагъ. Аллагьас бищараб жо букӀине гьасие тӀаса. Гъодинаб ракӀчӀей букӀине ккола чиясул. Гьединго дов лагъ вукӀиналъул гӀаламатадасан ищун кӀвар кьезе кколеб жо буго, диналъул вацал, нилъеца нилъго, нилъеда аскӀор ругедаса гӀодорегӀан рихьизе ккола нилъго. Гьаб буго нилъеда хӀехьезе кӀолареб жо. Жив гӀодовегӀан вихьейила абураб жо нилъер ракӀалда жаниб доб гьинабизе кӀоларо нилъеда. Жив щайила гьедин вукӀине кколевила суал кьола, гъоб нафсги букӀунелъул жанисан ахӀдела жибилаги абун. Доб буго нилъеда доб загӀифлъи, Аллагьасе хӀажалъи, Аллагьасул амруялда нахърилълъин, кидаго Аллагьасе хӀелун, Аллагьасе гьардела рукӀунел чагӀазул гӀаламатги буго доб. Нилъго квешаллъун рихьи. Доб щай додин букӀине кколеб? Доб букӀине ккола додин жив кидаго Аллагьасде хӀажатав. Аллагьас бокьанани чияде ккезе гьавулев. Аллагьасе бокьанани жинда расги гьабизе кӀоларев хисизе. Гьанив вугев инсанасул гъос хал гьабизе бегьуларо. ТӀарикъаталъул тӀахьада букӀуна хъван, ФиргӀавнидаса нусго нухалъ жуго квешав вихьизе кколел. ФиргӀавн вуго, диналъул вацал, Аллагьлъун чӀарав чи. Досдаса гӀодорегӀанал рихьайила нилъго гӀамалалъе. Додила нилъеда нилъго рихьулел ругони, диналъул вацал, нилъее гьабураб заралалъул авара букӀунаро. Досие доб бихьанщинаб жо, жинде кканщинаб жо, досие букӀуна мисалалъул, мисал босселъун букӀуна доб. Гьанчи халабе, диналъул вацал, доб, нилъеда доб хузугӀ, гӀодовегӀанлъи нилъеца бищичӀелъул, нилъее бокьула чӀухӀи. Нилъее бокьула гӀужбу, самодовольство бокьула нилъее гьабураб жоалъул. Гьаб кин боцунеб нилъеца? Гьанчи халабе, кӀиго чиясул дагӀба ккола. Я кӀиявго мекъав вукӀинагъо, я цояв мекъав вукӀинагъо. Гьанчи гьадинав чиясул адаб тезе бегьилищха? Гьанчи гьадинав чиясул гьасул нафсалъ абула гъос щайила жо течӀо. Гъос загьир гьабулаго. Жив гӀадинав чияс гьединаб жо абизе кин кӀвараб? Живила абураб жо. Гъо буго, диналъул вацал, гъо нафс, гъосул чӀухӀи. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, рекӀелъ мискъалу заррагӀанасеб чӀухӀи бугонани чиясул, гьев чи алжаналъуве лъугьунарилабго. Мискъалу зарра, гьитӀихӀинаб жо. ДагӀба ккаралъуб бихьулаго. Гьанчи цо гьитӀихӀинаб жамагӀат бакӀараралъубцин халабе, диналъул вацал, гьасдехун цо дагьаб калам хисараб гьабунани, ялъунани вихьичӀогун хутӀанани, я гьалъсе кӀалъазе регӀичӀонани, цинги гьасул жаниб бугелъулха ахӀдила доб нафс, жибила абураб, гьасулда сверухъ гьабулебщинаб жо. ГӀаксалда, Аллагьас жив гьединги гӀодовегӀанав лагъугила абуралъусан рекӀелъе бачӀинегӀан, досда биччаларо рекӀелъе. Жив гӀадинав чиясул адаб кинила толеб? Досул кӀудияв валийила цо улицаласан вилълъанхъула вукӀунгила, доб кӀиабли этажалсан гъура-гъуркьайнаго цо чӀужуялъ яккун доясангун, хвагӀараб рахъу гъосул ботӀроде тӀаде ун буго саха. Гъо цинги авторитет вугев, машгьурав чи вукӀунго гъо. Гъосул гъо цадахъ рукӀарал муридзаби балан руго дой чӀужуялде цо щиб букӀанги абизе гьабизеха. Гъос амуго гъозде, нуж кӀалъагейила амуго. Жив вугин доб цӀадасаги бахъун терет тӀаде базе мустахӀикъав чийила амуго дос, долъул бакӀалъ рахъу бай гьеб щибине лъей вугин. Додин бихьула вализабада жедерго даража кигӀан тӀадегӀанал рукӀананиги. Нилъее халабеха, диналъул вацал, дора тӀасанги раккун, лъим тӀищарагӀанасеб жо гьабизе, нилъеца щиб гьабизе бугеб? Улицалдасан инаго, диналъул вацал, цо чи гӀедегӀун ккола машинаялъ хӀащтирщизабунилаги абун, нилъер щал разборкаби рукӀуни. Машиналде хӀащтирщизабунилаги абун, чӀезе машинабиги гьарун, нилъер щал дагӀбаби рукӀуни. Вообще гьав рекӀараб гьоко махцине бегьуларогоха. Гъо буго, диналъул вацал, чӀухӀиялъул аслу, лагълъиялъул гӀаламат гуро гъо. Нетлъер дагӀбабиго щай ккола ругел, диналъул вацал, жив лагъугин, гӀодовегӀанасев. Жинца баччилин къойила абураб жо нетлъер ракӀалде кколаро. Нетлъер ракӀалде ккола, валла, жинца гьитӀихӀинаб жо гьабурав чи теларо. Гъодинаб ракӀгун, диналъул вацал, до хобалде жанир лъин кутакалда захӀматаб жо буго. Халабе, диналъул вацал, доб нетлъеца мисал босе рекъараб жо. Нетлъеда мисалалъе гӀасияв чи вихьанани, квешги хьвадулев, мунагьалги гьарулел, гьадасдасанцин мисал босейила. Кин мисал босилел? Халабейла досул Аллагьас дов, доб Аллагьалде гъоркье ккезе гьавун вугев куц, жив Аллагьас тун вугев куц, досда чӀухӀдаричӀогунха. Гьевила гьединги найжас вугила, цинги Аллагьасул тушман вугила абичӀогун, жиндего уссачи, Аллагьас жив цӀунун вуго, Аллагьасде рецц буго. Аллагьас додинаб балагь дидеги биччазе рес букӀана. Додиланги гьабун, досдасанги босейила мисал. ХӀатта гьойдасан бевла чияс мисал босе, доб гьой мисалалъе босанани, доб хъачӀлъи къватӀибги бухьун, цинги ярасги цо квен кьечӀогун, захӀмат букӀунеб жо буго гьой, багӀаридаги, квачадаги къватӀибги бухьун. Долъие кьолеб жоги цо гьитӀина ракьа букӀинаха, амма долъул халабейила нойца, гьададилан квачги, багӀариги хӀехьон, доб гьитӀихӀина ракьаги кванан, долъул хозяинасдехун букӀунеб керен цӀураб рокьи. Долъул халабунани, диналъул вацал, нилъ руго гьойца хӀехьараб жо хӀехьоларел чагӀи. Нилъеца, мисалалъе, додин къватӀиб сордоги базе кканани, нилъеца цӀорораб квенги квине кканани, нилъер ахӀдейги чӀичӀиги, диналъул вацал, росу ахаде рагӀинан, жив пасалъула вугилан абун. Гьадин босанани, гьой буго найжасаб жо. Долъ хӀехьарагӀанасеб жо гьаги хӀехьоларого нилъ кин рукӀун. Нилъеца санги гьабулареб, амма гьададилан къватӀибги бухьун, гьадаб гӀакъубалда бугеб гьой, доб хозяин аскӀове вачӀараб мехалъ долъул разилъиги. Долъ доб, досда цебе гиргидула доб. Додинаб ракӀ ккола чиясул Аллагьасдехун букӀине. Аллагьас жинде гьадин кьун буго, Аллагьасде рецц бугила абураб. Аллагьас дида гӀакъуба бихьизамна, Аллагьасде рецц бугила абураб. Додинаб ракӀ гьечӀонани, диналъул вацал, хӀакъикъаталда дов жив лагъила абураб жо досул букӀунаро. Доб гьойца гьабураб жоцин жинда бажарулареб бугонани, диналъул вацал, дов жив вацӀцӀадав чи вугилаги абун керен дос бухизе кколаро. ИхӀяалда жаниб хъван буго, цо вали ахӀанила гьоболлъухъ, дов гьоболлъухъ ахӀараб мехалъ, дов чияс ахӀунго дов, кӀалтӀе щвараб мехалъ гьасан буго, жинца мун ахӀиялда ракӀ бухӀанин жиндир, ва керей нахъе айлан абуго, о нахъе унго. АхӀдолеб манзилалде щун гъов вихьараб мехалъ, осан буго осде нахъе вачӀайин, нахъе вачӀунго гъов. Нахъеги витӀунго нахъе. Гьагъадилан гъосго витӀанила чамали нухалъила буго. Цинги абун буго гъос хосде, гъов чияс, живилан буго, дур бугеб сабру щибилан буго, кутакаб, жив дур хӀалбихьула вукӀанилан буго гъос. Гъоса амуго, гьаб дуда бихьараб жойила амуго, жиндир гьойл гӀамал бугин. АхӀани добги унин, нахъе ахӀани бачӀине, хъамуни унин доб, ахӀани нахъеги бачӀунин. Гьеб жо гьойл гӀамал бугин. Халабе, диналъул вацал, гьанчи нетлъеде гуруссанилъ. Нетлъер цоалъуреги ахӀун. Не то что нетлъеде рачӀунгейилаха. Нетлъер доба цо гьитӀихӀинаб адаб те гьабунани, нетлъеца дозда лъола печать, бахъизего бахъулареб. Нетлъеца нетлъерго вацадеги абула васият, дов чи хӀалихьат вугила, цинги досие саламги кьогейила, гьадина хӀалихьалъи абурав чи вугила дов. Лъималазул лъималазе ирсиеги кьола гъол чагӀи гьечӀи гьадинал чагӀи ругилаги абун. ГъоддагӀан къо хӀехьоларел, магӀна гьечӀел чагӀи руго, диналъул вацал, цо-цо гӀадамалха, киналго гуро. Цо-цо чи вукӀуна щиб гьабуниги гъо баччулевги. Гьалдалъун, диналъул вацал, нетлъеца босанани, хӀатта гьагъаб гьойца хӀехьараб жо жинца хӀехьелилаги абун чи вугонани, чиясдалъун лъуна кутакалда лъикӀав, надёжный, жинде зарал гьабунаниги заралги баччулев, бокьараб мехалъ ватизеги ватулев, кутакалда лъикӀав чи, цохӀо гьойл гӀамал хӀехьананиха. Добцин нетлъеда хӀехьонги бажаруларо. Гьанчи Аллагьас нилъ киналго гьареги, диналъул вацал, рацӀцӀадал Аллагьасул лагъзаллъун. КигӀан къо хӀехьоларел нилъ ратананиги, хӀисаб-суал гьечӀогон Фирдавс алжаналде лъугьунеб агьлулъунги гьареги Аллагьас нилъ. والحمد لله رب العالمين.